Ser, frer Seselwa, ser, frer militan, ozordi mon pe adres zot atraver rezo sosyal pour lasenp rezon ki si ou annan en lopinyon ki diferan avek sa ki pour gouvernman, i pe vin deplizanpli tre difisil pour ou ganny akse avek medya gouvernman. Parey zot konn tre byen, United Seychelles in konmans en travay entans lo tou nivo, lo tou platform e dan tou distrik, avek bi pour nou dan sa prosenn eleksyon anmenn en sanzman reel. Nou pei pe vin pli mizer, nou pep pe vin pli mizer, tandis ki annan en minorite ki kontinyen anrisi zot prop lekor. Problenm dan Sesel ozordi i partou. I sitan bokou ki dimoun pe viv dan dezespwar, e vwala akoz bokou zot pe dir ki nou pei i modi. Me o pouvwar, nou annan nou en gouvernman ki le fer nou krwar ki tou keksoz i oke. Dan pei napa okenn lenflasyon, zot dir ek nou, zis 3%. Ki sa bann zafer komodite ser ki zot pe koz lo la? Dolar, manman, zot anmas par bilyon. Rapor odit pour lapremyer fwa dan listwar Sesel, e la mon ava dir pour lapremyer fwa dan listwar lemonn, rapor odit pa'n vwar nanryen avek zesyon finansyel gouvernman. Tou bann nouvo proze, ki swa bis, ki swa lakaz, dapre sa gouvernman, se zot ki'n fer pandan sa 2an. Me nou, nou konnen ki tou sa bann keksoz pa vre. Annou pran par egzanp sa 1000 kilo eroin ki zot in sipoze entersepte. Oli sa 1000 kilo eroin? Oli sa bann lekipaz Iranyen? Oli sa dav Iranyen? Oswa eski tousala i ti fake news avek bi pour esey montre lepep Seselwa ki sa gouvernman pe vreman travay? Ser, frer Seselwa, ser, frer militan, ozordi dan Sesel nou annan nou en gouvernman blablabla. Son Prezidan, parey nou'n konstate, i viv e travay aletranze. E tanzantan i vin isi Sesel pour vin vakans oswa pour li koup riban. Son bann minis i konpletman sourd lo nou soufrans. Telefonn zot pa anmase, let zot pa reponn. Nou sistenm zidisyer deplizanpli i konmans perdi konfyans lepep Seselwa. Se sa larealite ozordi dan nou pei. Ser, frer Seselwa, ser, frer militan, responsabilite pour ranvers sa sitiasyon enkyetan ki pe arive dan nou pei ozordi i tonm kareman lo zot zepol. Annou retourn ver lepep. Annou rekonekte avek zot. Annou eksplik zot ki pe arive dan nou pei ozordi. Fodre ki nou annan sa gran konversasyon avek lepep Seselwa. Fodre nou travay dir e fodre nou travay ek disiplin. Dan sa prose, pa oubliye ki lesel opsyon pour Sesel se nouvo United Seychelles.